ساݙا اڄ دا کٹھ، اڄ دا پروگرام، خاص کر ببھاݨ برادری، جیڑھے ساݙے دوست دور دور توں اپݨے قیمتی وقت وچوں وقت کڈھ کے ساݙے کولوں تشریف گھن آئے۔ اساں پروگرام دا آغاز تلاوت کلام پاک نال کریندے ہیں۔ اتے میں دعوت ݙیساں جناب قاری عبدالجلیل سئیں کوں کہ او اللہ دا پاک قرآن سݨیسن۔ قاری عبدالجلیل۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم. قاری عبدالجلیل سئیں ہوݨی جیڑھا اللہ دا پاک قرآن سݨیندے پئے ہن۔ محفل ہووے یا کوئی کٹھ ہووے، جتھاں اللہ دے پاک قرآن، اللہ دا ذکر ہووے، تے اوں محفل دے وچ اوندے یار دا ذکر وی ضروری ہوندے۔ کہ او حاضری میں ݙیساں کہ بھاویں دھاڑی ہن یا دھاہیں ہن، تیݙے ناں جاں غزلاں چمدے ہیں۔ بھاویں دھاڑی ہن یا دھاہیں ہن، تیݙے ناں جاں غزلاں چمدے ہیں، تیکوں گیت دے روپ اچ لکھدے ہیں، کݙی لکھ لکھ کافیاں چمدے ہیں۔ متاں مونجھ مرے من مونجھے دی، ہر نکتی تھاں تھاں چمدے ہیں۔ تیݙا زاہد نال عقیدت دے، تیݙا سوہݨا ناں ناں چمدے ہیں۔ جی دوستو، ہݨ اساں آندے ہیں اپݨے پروگرام والے پاسے۔ ایں پروگرام دے وچ موجود ساݙی ڈسٹرکٹ مظفر گڑھ، تحصیل کوٹ ادو، ببھاݨ برادری نی وستی ببھاݨ دے بزرگ حاجی فیض احمد ببھاݨ صاحب تشریف فرما ہن۔ انہاں دے نال ساݙی اے وی ہک خوش قسمتی ہے کہ انہاں بزرگاں دا سایہ ساݙے سر تے موجود ہے۔ ملک مرید حسین ببھاݨ، انہاں دی محبت ہے جو ایں وقت اے نویں نسل دی نمائندگی وی کریندے پئن۔ غلام یاسین ببھاݨ سئیں ہوݨی اور ساری قوم دے لال نوجوان ارشد عباس ببھاݨ سئیں ہوݨی وی موجود ہن۔ بشیر احمد گربڑ ساݙے نال، ساری برادری دے نال کٹھے بیٹھے ہیں، ہکا وستی ہے۔ انہیں جا محبتاں ہن، کیونکہ اساں ݙکھ سکھ، ہر ݙکھ سکھ وچ سانجھے ہوندے ہیں۔ ملک آصف شہزاد کیتر سئیں ہوݨی، جناب عارف خان ببھاݨ، ریاض ببھاݨ سئیں ہوݨی۔ تاں اساں ہک کجھ عرصے توں ہک گروپ دے وچ، پچھلے ݙینہاں میں ایڈ تھیوم۔ میکوں دوستیں ایڈ کرایا، انہیں کہ یار ساݙی برادری دا، ساݙی قوم دا ہک گروپ ہے، ایندے وچ پورے پاکستان توں اوں گروپ دے وچ دوست شامل ہن۔ اور ملک نظر نسیمی صاحب ہوݨی نال وی میݙی ڳالھ مہاڑ تھئی۔ انہیں وی وضاحت کیتی کہ ساݙا گروپ بݨاوݨ دا، آوݨ ونڄݨ دا، ملݨ دا مقصد کیا ہے۔ تاں اڄ ساݙے کولوں دوست تشریف فرما ہن۔ حالی تک ساکوں پتہ کونی، ساکوں وضاحت فرمیسن کہ ایں گروپ دا مقصد کیا ہے، اساں کیوں کٹھے تھیندے ودے ہیں، ساݙی کیا مشن ہے ساݙا، اساں قوم کوں اکٹھا کر کے کیا کرݨا چاہندے ہیں۔ تاں میں سب توں پہلے دعوت ݙیساں جناب محترم محمد بلال سئیں ہوݨی کوں کہ او غالباً انہیں دے مرکزی باڈی دے جنرل سیکرٹری وی ہن، او وضاحت کریسن۔ ول ایویں ہک سلسلہ ہے گپ شپ دا چلدا آسی۔ سئیں محمد بلال۔ الحمدللہ، سب کول پہلے تاں میں انہاں احباب دا شکریہ ادا کرینداں، جنہاں نے اپݨے قیمتی مصروفیات دے وچوں وقت کڈھ کے ساݙی آمد اور ساݙے آوݨ دا انہاں نے ساکوں خوش آمدید آکھے۔ اللہ پاک انہاں احباب کوں خوش رکھے، اللہ پاک انہاں کوں جزائے خیر عطا فرماوے۔ اس دے بعد میں آوݨ والے جیڑھے معزز مہمان ہن میرے اکٹھے آئن، میں انہاں دا وی شکریہ ادا کرینداں کہ اپݨے قیمتی وقت دے وچوں، مصروفیت دے دور وچوں کچھ وقت گھن کے آئن اور اپݨی برادری دے انہاں احباب دے نال ملاقات کیتی نے۔ اللہ پاک انہاں کوں وی ایندا نعم البدل عطا فرماوے۔ الحمدللہ، ساݙا اے گروپ بݨاوݨ دا مقصد اور برادری کوں اتفاق تے اتحاد دے حوالے دے نال کہ ساݙی اے برادری پورے پاکستان دے اندر موجود ہے۔ پہلے اساں اے سمجھیندے ہاسے کہ ساݙا علاقہ تحصیل پروآ، ضلع ڈیرہ اسماعیل خان، اساں بنبھان برادری دے چند لوگ اتھائیں آباد ہیں، اس دے علاوہ ساݙی بنبھان برادری دا کوئی تصور ہی کونی۔ الحمدللہ، اڄ جدید دور ہے، میڈیا دا دور ہے، موبائل دا دور ہے، انٹرنیٹ دا دور ہے، ساݙے کول اے وسائل الحمدللہ موجود ہن، تو انہاں وسائل کوں بروئے کار لیندے ہوئے الحمدللہ دوستاں نے ہک گروپ دا آغاز کیتے کہ ساݙی بنبھان برادری دی بھی کوئی پہچاݨ ہووݨی چاہیدی ہے، ساݙی بنبھان برادری دا بھی کوئی مدعا تے مقصد، پہچاݨ ہووݨی چاہیدی ہے۔ تاں اوندے واسطے اے ہک گروپ تشکیل ݙتا ڳیا ہے کہ پوری پاکستان دے اندر بنبھان برادری کوں کیویں اکٹھا کیتا ونڄے۔ اور جیویں کہ تساں حضرات کوں معلوم ہے کہ ہر قوم دا ہک تشخص ہے، پورے پاکستان دے اندر جتنیاں وی بڑیاں قوماں ہن، انہاں دا اپݨا ہک تشخص ہے، انہاں دا اپݨا ہک تعارف ہے، ملکی سطح دے اتے وی اور قومی سطح دے اتے وی، اندراج دی شکل دے اندر انہاں دا ہک اپݨا تشخص ہے۔ لیکن ساݙی بنبھان برادری دے واسطے سب کول بڑا المیہ اے ہے کہ ایں ٹائم پورے پاکستان دے اندر ساݙی بنبھان برادری موجود ہے، لیکن افسوس اے ہے کہ اے حکومت دے کاغذی کھاتے دے اندر ساݙی بنبھان برادری رجسٹرڈ نہیں۔ ساݙا گروپ بݨاوݨ دا مقصد پوری پاکستان دے اندر جتنی وی بنبھان قوم ہے، انہاں کوں اکٹھا کر کے ہک پلیٹ فارم دے اتے اور اپݨی اس قوم کوں رجسٹرڈ کراوݨا ہے، تاکہ حکومت دے کھاتے دے اندر وی ساݙی کوئی اہلیت ہووے، ساݙا کوئی وزن ہووے، حکومت کوں بھی پتہ ہووے کہ اے پورے پاکستان دے اندر کتنی بنبھان برادری موجود ہے۔ دوسرے نمبر دے اتے جیویں کہ فلاحی کماں دے حوالے دے نال ہر ہک قوم کوں اپݨا ہک فنڈ ملدے، تے ساݙی بنبھان برادری اس فنڈ کول محروم ہے، کیونکہ اے حکومت دے کاغذات وچ رجسٹرڈ نہیں۔ تیسرے نمبر دے اتے ساݙا گروپ بݨاوݨ دا مقصد اے ہے کہ جیویں کہ اسامیاں آندین، پوسٹاں آندین، پوسٹنگ دے حوالے دے نال وی ہر ہک قوم دا اپݨا ہک کوٹا ہے، اور او مختص کوٹا اس قوم کوں ملا ویندے۔ لیکن ساݙا بنبھان برادری دا اے بہت بڑا المیہ ہے کہ کوئی بھی کوٹا ساݙی بنبھان برادری کوں نہیں ملا ویندا۔ ایں حوالے دے نال وی ساݙی بنبھان برادری پورے پاکستان دے اندر، شاید کہ سندھ بلوچستان دا میں نہ آکھساں، اتھاں ساݙی برادری دی اکثریت ہے، شاید انہاں کوں کچھ حصہ ملدا ہووے، لیکن ساݙی کے پی کے دے حوالے نال اور پنجاب دے حوالے نال بھی کچھ احباب خود ݙسیسن، لیکن کے پی کے دے اندر ساݙے جتنے بھی علاقے ہن، اتھاں بنبھان برادری دی یعنی کہ ذاتی طور دے اتے کوئی ایسی حیثیت نہیں۔ اور تیسرا مقصد، قرآن کریم دی رو دے نال میں ایک آیت کریمہ دے حوالے دے نال بھی تہاݙے سامݨے پیش کرݨا چاہنا۔ وجعلنا شعوبا وقبائل لتعارفوا، اللہ کریم نے قرآن کریم دے اندر فرمائے، کتاب لم یزل دے اندر ارشاد فرمایا کہ اساں اے تہاݙے کنبے تے قبیلے بݨائے، خاندان بݨائے، تاکہ تہاݙی ہک دوجھے دے نال شناس ہووے، ہک دوجے دے نال تہاݙا تعارف ہووے، تہاݙی پہچاݨ ہووے۔ لیکن اللہ کریم دے ہاں اصل متقی تے پرہیزگار انسان دی حیثیت ہے، لیکن اے قوماں، کنبے، قبیلے اے پہچاݨ واسطے بݨائے ڳئے۔ ساݙا اے ہک مقصد گروپ دا اے وی ہے کہ ساݙی آپس دے اندر پہچاݨ ہووے، ساݙا آپس دے اندر ایک تعارف ہووے کہ ساݙی برادری کتھاں کتھاں موجود ہے، الحمدللہ کتنے علاقیاں دے اندر موجود ہے۔ اے وی ساݙا ایک گروپ دا مقصد ہے۔ اے گروپ الحمدللہ اے قومیت دی بنیاد اتے بݨایا ڳیا ہے۔ اس دے اندر ہر مکتب فکر دے لوگ شامل ہن اور اساں اے چیز فخر دے نال انشاءاللہ پیش کر سکدے ہیں کہ ساݙے ایں گروپ دے اندر اہل تشیع وی ہن، دیوبند وی ہن، اہل حدیث وی ہن اور بریلوی مکتب فکر دے نال تعلق رکھݨ والے وی لوگ وی ہن۔ الحمدللہ جتنے وی ساݙے قوم دے بھرا ہن، اساں انہاں کوں لبیک آکھے، اساں کوں سینے دے نال لائے انشاءاللہ۔ ساݙا اصل مقصد اور مشن وی ایہ ہے کہ ساݙا اے گروپ، ساݙی اے قوم ہر قسم دے تعصب کول، لسانی، مذہبی، فرقہ واریت دے تعصب کول وی ساݙی اے برادری پاک ہووے۔ ساݙا اے وی مقصد اور مشن ہے۔ اس دے علاوہ کوئی قوم گھر دے اندر ٻہہ کے ترقی نہیں کر سکدی جب تک کہ او اپݨا تعارف تے پہچاݨ خود نہ کراوے اور اپݨے آپ کوں خود، اپݨے تشخص کوں ظاہر نہ کرے۔ چونکہ میڈیا دا دور ہے، موبائل دا دور ہے، انٹرنیٹ دا دور ہے، ساݙی ایہ کوشش ہے کہ ساݙی ایہ برادری جیہڑی کہ چھپی پئی ہے اس ٹائم، اے ملک پاکستان دی سطح توں کیا آسات ہے، پوری دنیا دی سطح تے ساݙی برادری دا ہک ناں تے ہک شناس تے ایندا ہک مقام ہووے۔ اے ساݙا ہک عظیم مقصد ہے گروپ دا۔ جیہڑے چیدہ چیدہ ڳالھیں میں انشاءاللہ تہاݙے سامݨے بیان کر چکا۔ اوندے علاوہ ساݙے محترم آوݨ والے ساݙے نال جیہڑے مہمان تشریف گھن ہن، او وی مختصر وقت دے اندر تہاکوں اپݨا تعارف وی کرویسن تے اپݨا آوݨ دا مقصد وی بیان کریسن۔ آپ دا اے تعارف اے ہک ݙوجھے دے نال آوݨ ون٘ڄݨ دے نال، ملاقات دے نال تھیندے، تاں اس واسطے انہاں مہماناں نے اے آوݨ دی ہمت فرمائی اے اور اتھاں آ کے اپݨی برادری کوں ہک اخوت دا پیغام ݙتے نے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ساݙی اے بنبھان برادری پورے پاکستان دے اندر مشہور تے معروف تھیوے تے ایندی ہک ڄاݨ تے پہچاݨ ہووے۔ اور دوسری بات جو سب کول اہم بات ہے کہ ہک انسان اپݨے فائدے دے واسطے، اپݨے مقصد کوں حاصل کرݨ واسطے صبح کوں لا کے شام تک، شام کوں لا کے صبح تک اوندا اپݨا ہک سوچ، اپݨا فکر، اپݨا اوندا ہک زاویہ، او اس کوشش دے اندر ہے کہ میݙی ذات کوں فائدہ پہنچے، میݙے گھر، میݙے خاندان کوں، میݙا ہک اچھا مقصد ہووے۔ تو اساݙا ہک مقصد اے وی ہے کہ اساں صرف اپݨی ذات کوں فائدہ نہیں پہنچاوݨا، بلکہ اساں اپݨی قوم کوں وی ہک فائدہ پہنچاوݨا۔ الحمدللہ، ساݙی برادری دے اندر پڑھے لکھے لوگ وی کافی تعداد دے اندر موجود ہن، جو اس وقت پوری دنیا، اپݨا ملک دے اندر، دنیا دے اندر وی آکھوں تو کوئی بے جا نہ ہوسی، اچھے خاصے عہدیاں دے اتے فائز ہن، لیکن او بذات خود اپݨی ذات کوں تو فائدہ پہنچا رہے ہن۔ کݙیں اساں اے نہیں ݙٹھا کہ فلاں علاقے دے اندر ساݙی بنبھان برادری دے افراد موجود ہن، او کس حال دی زندگی گزار رہے ہن۔ کیونکہ قوماں، کنبے تے قبیلے تے خاندان، آقا علیہ الصلوٰۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے بقول، آپ دے ارشاد تے فرمان دے مطابق، اے ہر ہک انسان کوں اپݨے کنبے تے قبیلے پیارے ہن۔ تو او پیار تے محبت تے اخوت انہیں چیزاں دے نال ساکوں ملسی، اگر اساں ہک ݙوجھے دے نال تعلقات کوں برقرار رکھیسوں، ہک ݙوجھے دی خیر کوں چاہسوں اور ہک ݙوجھے کوں فائدہ پہنچیسوں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ویسے اساں پوری انسانیت کوں فائدہ پہنچاوݨے، لیکن خاص کر اساں اپݨی قوم کوں فائدہ پہنچاؤں۔ اور قوم کوں فائدہ پہنچاوݨ دا طریقہ ایہو ہے کہ آپس دے اندر اتفاق تے اتحاد۔ میݙی گفتگو تھوڑی لمبی ہوندی پئی ہے، لیکن میں آخر دے اتے پھر ایہو اتفاق تے اتحاد دا درس اور اس دے اتے ہی اپݨے کلام کوں ختم کرݨا چاہنا۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرمیندن: تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیروں کی، تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیروں کی، نہیں ملتا یہی گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں۔ دوسرا فرمایا کہ مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہیے، مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہیے، دانہ خاک میں مل کر گل و گلزار بنتا ہے۔ اور اپنے نوجوانوں کو میں ایک میسج ݙیوݨا چاہنا، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، تو ان کو منزل اپنی نظر آتی ہے آسمانوں میں۔ میرا آخر میں پھر یہی پیغام ہے، آئیں ہمارے ساتھ مل کر اپنے تعلقات کو بروئے کار لاتے ہوئے اپنی قوم کا نام اجاگر کریں، اپنی قوم کے مشن کو، اپنی قوم کے تعارف کو پوری پاکستان کے اندر، پوری دنیا کے اندر روشناس کرائیں۔ میرا یہی پیغام ہے۔ اور اس کے بعد میں آخر میں پھر تمام احباب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور اپنے آنے والے ساتھ معزز مہمانوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، جنہوں نے اس محنت کے لیے، اس کوشش کے لیے اپنا وقت نکالا اور اپنی برادری کے اکٹھا ہونے کے لیے فکر مند ہوئے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا مل کر بیٹھنا، ان احباب کا آنا، آپ کا ملنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہماری یہ چھوٹی سی سعی کوشش اللہ کریم قبول کر کے ہماری قوم کے بلندی کا سبب بنائے۔ وآخر دعوانا۔